Chicos, preparados, nos vamos en 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ¡adelante! 3, 2, 1, y arranca. 6, 5, 4, 3, 2, 1, y arranca. 5, 4, 5, 4.